Botong ini ciptaan Tuhan semata, botong juga jangan lupa botong pung Tuhan yang ciptakan botong. Shalom, papa mama yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus. Kembali kotong ketemu di mimbar UBB saat ini. Dan sebelum botong dengar firman Tuhan, botong satu dalam doa. Mari botong berdoa. Bapa manis, botong bersyukur karena Tuhan pung bae botong alami ini hari. Sekarang botong su siap hati untuk terima Tuhan pung firman yang bisa buat botong pung hidup ini berubah. Tuhan kasi botong Roh yang bae, Roh Kudus, supaya kotong juga boleh terima ini firman dan ini firman boleh hidup dalam botong punya hidup. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kotong berdoa. Amin. Bapa mama yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus, ini hari botong dengar firman Tuhan dari kitab Mazmur pasal 147. Karena itu, beta ajak botong untuk dengar bacaan Mazmur 147 ini. Haleluya! Sungguh, bermazmur bagi Allah kita itu baik, bahkan indah dan layaklah memuji-muji itu. Tuhan membangun Yerusalem, Ia mengumpulkan orang-orang Israel yang tercerai-berai. Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Ia menentukan jumlah bintang-bintang dan menyebut nama-nama semuanya. Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatan, kebijaksanaan-Nya tak terhingga. Tuhan menegakkan kembali orang-orang yang tertindas, tetapi merendahkan orang-orang fasik sampai ke bumi. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur, bermazmurlah bagi Allah kita dengan kecapi. Dia yang menutupi langit dengan awan-awan, yang menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Dia yang memberi makanan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Ia tidak suka kepada kegagahan kuda, Ia tidak senang kepada kaki laki-laki. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setia-Nya. Megahkanlah Tuhan, hai Yerusalem, pujilah Allahmu, hai Sion. Sebab Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu dan memberkati anak-anakmu di antaramu. Ia memberikan kesejahteraan kepada daerahmu dan mengenyangkan engkau dengan gandum yang terbaik. Ia menyampaikan perintah-Nya ke bumi, dengan segera firman-Nya berlari. Ia menurunkan salju seperti bulu domba dan menghamburkan embun beku seperti abu. Ia melemparkan air batu seperti pecahan-pecahan. Siapakah yang tahan berdiri menghadapi dingin-Nya? Ia menyampaikan firman-Nya, lalu mencairkan semuanya. Ia meniupkan angin-Nya, maka air mengalir. Ia memberitakan firman-Nya kepada Yakub, ketetapan-ketetapan-Nya dan hukum-hukum-Nya kepada Israel. Ia tidak berbuat demikian kepada segala bangsa, dan hukum-hukum-Nya tidak mereka kenal. Haleluya! Bapa mama, adik kaka yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus Kristus. Ini hari botong cerita, dengar Tuhan pung suara dengan tema Angka Puji Tuhan pung Kuasa deng Tuhan pung Bae. Bapa mama, apa yang buat botong selalu mau untuk angka Tuhan pung nama? Apa yang buat botong selalu mau untuk puji Tuhan, ya? Kadang-kadang botong kalo dapa berkat banya, uang banya ko, dapat materi ko, baru botong mau puji Tuhan pung nama. Tapi kalo botong su dapa susa, botong lupa untuk puji Tuhan pung nama. Jadi botong ingat-ingat botong pung susah sa. Ma Tuhan pung bae ini terkadang botong lupa. Nah, firman Tuhan Mazmur 147 mau kasi cerita tentang Tuhan pung kuasa deng Tuhan pung bae yang sonde bisa botong ukur dengan botong punya materi, dengan botong pung idup yang terbatas ini. Nah, firman Tuhan ini beta mau bagi dalam tiga cerita. Yang pertama, ayat 1 sampai 6 itu bagian 1, dia omong tentang ajakan untuk orang Israel dong tau diri. Dong puji Tuhan. Saat dong puji Tuhan, maka dong ada pada dong pung pola pikir, dong punya sikap yang bae. Karna dong itu Tuhan yang ciptakan. Nah, kalo Tuhan su ciptakan sang dong, bahkan Tuhan juga ciptakan isi dunia ini, maka dong pung tugas itu, dong juga harus bisa untuk angka puji Tuhan pung nama. Nah, bagian ayat 1 sampai 6 ini, ternyata orang Israel dong itu dulu-dulu dong hidup dalam hidup yang sonde barisi. Karna dong buat dosa, maka Tuhan angkut sang dong, buang sang dong di Babel, dan dong hidup menderita. Nah, sekarang ternyata dong pung menderita itu tidak lalu berhenti di situ. Tuhan perhatikan sang dong sehingga akhirnya Tuhan mau pulihkan dong pung hidup. Tuhan mau kasi barisi kembali dong pung hidup supaya dong jadi orang-orang yang bisa untuk menerima apa yang Tuhan buat baik dalam dong pung hidup. Dan dong juga sadar bahwa jika dong dulu-dulu hidup dalam dosa, maka sekarang Tuhan mau untuk kasi sembuh sang dong, lalu dong pung hidup itu adalah hidup yang kasi sanang Tuhan pung mau. Ayat 1 sampai 6 juga mau ajak orang-orang Israel supaya dong tidak lupa diri. Kenapa? Karna Tuhan pulihkan dong, tidak saja Tuhan pulihkan dong untuk dong kembali di Yerusalem, tapi Tuhan juga mau untuk dong punya hati yang baru, hati yang barisi. Supaya apa? Supaya dong pung idup itu bisa menjadi kesaksian, ya, menjadi cerita untuk bangsa lain yang sonde percaya sang Tuhan Allah. Ayat 3 bilang, "Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka." Luar biasa, Tuhan mau kasi sembuh orang-orang yang pung hati su ancor, dong mau gagal hidup karmana pun, sekarang Tuhan mau angka sang dong untuk Tuhan mau kasi sembuh sang dong. Tuhan mau kasi sembuh dong pung luka-luka. Tuhan mau untuk dong pung hidup ini sonde hanya liat, inga-inga hal-hal yang sonde-sonde bae, hal-hal yang membuat dong untuk kehilangan rasa senang dalam Tuhan. Nah, saatnya Tuhan mau pulihkan sang dong, dong diangkut kembali dari pembuangan, dong dibawa kembali oleh Tuhan ke Yerusalem. Itu luar biasa. Lalu bagian kedua, itu ayat 7 sampai 11. Bagian kedua ini, pemazmur mau ajak orang-orang percaya, umat Israel waktu itu, dan botong semua untuk tidak lupa Tuhan. Tuhan itu dia yang bikin botong jadi, bahkan bikin manusia botong ada di dunia ini. Dia bikin seisi ini dunia ini, dan semua Tuhan ciptakan, Tuhan buat itu terlalu bae. Karna itu, semua botong diajak untuk jangan lupa Tuhan. Terkadang botong lupa Tuhan karena botong hanya fokus pada apa yang sudah Tuhan buat baik dalam botong pung hidup. Botong hanya lihat pada ini dunia saja. Nah, kalau begitu, maka botong hidup son akan bisa sadar, botong pung hidup ini son akan bisa menjadi cerita tentang Tuhan pung baik. Nah, Tuhan pung kebaikan, Tuhan pung baik itu luar biasa. Tuhan ciptakan segala sesuatu, langit dan bumi. Satu isi dunia Tuhan yang ciptakan. Dan botong manusia son bisa ukur botong pung sama dengan Tuhan. Tuhan lebe dari apa pun yang dunia ini miliki, karena memang Tuhan yang kasi cipta, Tuhan yang bikin semua ada dan jadi. Luar biasa. Karena itu ayat bagian kedua ini, ayat 7 sampai 11 ini sebut bahwa mari botong manyanyi, angka puji untuk Tuhan pung bae. Tuhan ciptakan semua, Tuhan buat itu rumput-rumput jadi ijo, Tuhan kas makan itu ternak-ternak, hewan-hewan, Tuhan juga kasi kenyang semua orang dengan Tuhan pung bae itu. Luar biasa. Jadi Tuhan tidak saja ciptakan ini dunia ini jadi, tapi Tuhan juga mau untuk kasih dia pung berkat, botong makan kenyang, lalu botong tidak lupa Tuhan. Luar biasa. Nah, kalau begitu Tuhan yang kendalikan ini botong pung hidup, botong pung waktu, bahkan Tuhan yang kendalikan ini seisi dunia. Itu catatan yang kedua. Yang ketiga, bagian ketiga. Ini ajakan untuk botong sadar bahwa apa yang Tuhan minta dalam botong pung hidup. Botong diminta untuk lakukan Tuhan pung mau. Tuhan yang kasih dia pung firman, maka semua jadi, maka botong hidup ini bergantung pada Tuhan punya firman, Tuhan pung kuasa. Botong son bisa kuasai botong pung diri sendiri tanpa Tuhan botong andalkan untuk bisa buat botong pung hidup ini dalam dia punya kuasa, dia pung kendali. Karena itu ini Mazmur 147 ini dia bilang, "Angka puji Tuhan punya kuasa." Tuhan pung kuasa itu melebihi apapun yang ada di ini dunia. Lalu angka puji Tuhan pung bae. Tuhan pung bae itu son bisa botong ukur, botong samakan dengan botong pung bae di dunia ini. Terkadang botong manusia ini mau kas tunju botong pung bae. Dan terkadang botong pung bae ini akhirnya membuat botong untuk botong jadi tinggi hati lalu botong lupa Tuhan. Nah, ini Mazmur ajak botong, botong harus punya rendah hati supaya botong bisa cerita bahwa, "Oh, Tuhan pung bae ini botong su terima." Orang lain juga bisa bercerita tentang Tuhan pung bae lewat botong pung hidup ini. Nah, karena itu, Bapa Mama terkasih, Mazmur 147 ini ajak botong untuk tidak pernah lupa apapun yang Tuhan buat dalam botong pung hidup, ya. Tuhan pung bae selalu botong alami. Kalau botong bangun pagi sa, botong bisa bernapas, itu bukti tanda bahwa Tuhan pung kuasa di botong hidup ini penuh. Jika botong ini hari masih bisa makan, minum, masih sehat, itu luar biasa. Tuhan pung bae, botong son bisa ukur, botong son bisa samakan dengan apapun yang botong mau buat untuk ini hidup. Nah, karena itu, dalam botong hidup tiap-tiap hari, mari botong sebagai orang-orang yang percaya, botong tidak mudah untuk lupa diri siapa botong. Botong ini hanya Tuhan ciptakan, botong ini ciptaan Tuhan semata. Botong juga jangan lupa botong pung Tuhan yang ciptakan botong. Ini dua hal ini jadi botong pung kunci hidup. Botong hidup dalam kehidupan yang senang, botong pung hati senang, botong pung hati bahagia, botong pung hati sukacita, itu kunci untuk botong bisa menyaksikan, ya, botong bisa berbagi cerita bahwa Tuhan pung kuasa ini son pernah terbatas selama botong pung hidup, ya. Dari botong lahir sampai botong mati, Tuhan pung kuasa ini tetap botong rasakan. Dari lahir sampai mati, Tuhan pung baik itu botong son bisa ukur, ya, son bisa itong. Terlalu banyak Tuhan pung kebaikan dalam botong pung hidup. Nah, karena itu di botong pung waktu yang masih ada ini, Tuhan kasih botong waktu untuk hidup. Mari botong lakukan, botong buat apa yang Tuhan minta dalam botong pung hidup, ya. Sehingga apa? Lewat botong punya kesaksian hidup, banyak orang juga bisa datang kenal Tuhan, dong juga bisa berani untuk berkata bahwa ini Tuhan Allah orang Kristen, Tuhan Allah orang beriman ini, orang percaya, tidak pernah gagal, ya. Dong pung Tuhan itu Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang mati. Nah, ini buat botong untuk botong bisa ajak banyak orang datang menyembah Tuhan yang hidup, Tuhan yang punya kuasa, Tuhan yang terlalu bae dalam botong punya hidup sebagai orang beriman. Karena itu, dengan ini firman Tuhan, mari botong belajar hidup tiap-tiap hari, apapun botong pung pergumulan, jangan cepat-cepat lalu botong salahkan Tuhan, lalu botong pung iman jadi kicil, botong son mau lagi untuk Tuhan mau proses botong pung hidup, botong keraskan botong pung hati, tapi ingat bahwa apapun yang botong alami, mau baik, buruk ini hidup, mau sehat, sakit, mau limpah atau hidup ini serba kurang, botong harus belajar untuk angka puji Tuhan pung kuasa, angka puji Tuhan pung bae yang sonde pernah berhenti di dalam botong pung hidup, ya. Hari ini bahkan sampai Tuhan Yesus datang kembali. Mari tiap-tiap hari mulai hari ini botong tetap bawa botong pung hidup, saksikan Tuhan pung baik, nikmati Tuhan pung kuasa, dan botong pung hidup ini akan diberkati untuk jadi berkat bagi orang lain. Mari botong jalani hidup ini dengan penuh rasa syukur. Tuhan Yesus terus baik dalam botong pung hidup, dan botong pung hidup senantiasa di mana pun botong ada, botong membawa Tuhan pung baik bagi semua orang. Nama Tuhan botong permuliakan. Firman Tuhan memberkati botong semua. Amin. Mari botong berdoa. Terima kasih, Tuhan pung baik, Tuhan pung kuasa kotong alami sampai hari ini. Kalau kotong masih bernafas, kotong masih dapat berkat Tuhan banyak, itu semua tanda bahwa Tuhan pung baik, Tuhan pung kuasa sonde pernah berhenti botong alami. Suara Tuhan yang botong dengar hari ini, biarlah hidup kami senantiasa menjadi cerita akan Tuhan pung kuasa, Tuhan pung baik dalam botong kehidupan kini dan selamanya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, botong datang berdoa pada Bapa manis di sorga. Amin.